Adu, kana'! Oh, tolos katemmon ngarèya. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا Yâ, takbiran. Waduh, di sini, jâgâ, jâgâ. Yâ, duluan, mara. Pengen, ngerti, ngerti. Tak tahu yang kaget tahu kena. Coba ini, ngerti, bener, ngerti. Ngerti, bener, tahu kena, Bang. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, dâ' remma, Lè'? Ta' molè la tellasan, Lè'? Iyâ, sè neng-senneng. Pernah neng dinna', Kak. Iyâ. Oh. Neng dinna'. Eh, iyâ, yâ, ko'. Kerrong bâdâ-bâdâ, yâ, ko'. Biyasana ko' apolong, jârèya ta' apolong bi' binè. Bânnya' lo mani ku film. Ta' ollè kerrong, jhâ' dilang-dilang, yâ, kerrong. Yâ, rowa. Dâ' remma rè, ko'. Ko', pas tellasan, ko', biyasana maèn, ko', sèdhâ, ko'. Pas bi' bâ'na, Lè'. Mèlè maèn-maèn dhibi', Kak. Jhâ' ko' pernah neng dinna', ko' ta' molè, jâ. Dâ' remma rè, yâ. Oh. Mano kerrong, yâ, Lè'? Tagher sapè, iyâ, tagher sapè mora, yâ, nanti, yâ. Oh. Berri' anu, ra. Apa ro namana ro, mon anona tumbuhan, berri' pupuk, mè' lè odi'. Pupuk? Hah? Iyâ, mènè odi', yâ, yâ, mbah. Sè ngaruh, oh. Dâ' remma bâ' biyasana molè dâ' roko', huh. Dhâddhi neng-senneng, Kak, ko' pernah neng dinna' ghi' mampir soro molè malolo rèya? Iyâ, jhâ' polana. Mon anu, la bâdâ binè neng dissa', ko' la ghi' neng dinna'. Hah? Adâ', iyâ, la ghi' neng tekon bhâi polè, huh. Oh, iyâ. Huh, ango'an apa patah, roh, huh, cinta rè buta, polè. Allah, iyâ bâ'na la buta dhibi', Kak, yâ. Hah? Ko' ghi' pernah neng dinna' ta' molè. Iyâ. Maèn-maèn dhibi' kadâ' tellasan. Oh, masa' ko' maèn bi' ca-kanca lakè' malolo, Lè'. Bilâ polè bâ' bi' bâ'na, Lè', oh. Iyâ, Din, aduh, Lè', maksud itu mau mati lagu nari, yâ? Hah? Oh. Aduh, la kaya aku nyala aku, nah. Iyâ, iyâ, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iyâ, Lè', Lè', ko'. Kerrong ta' kapra, Lè', ko'. Nèko, marè tarè ka kita, Tangku. Boh, ta' marè, Jo, Gi'. Iyâ, Gi', ko'-roko'an, Gi'. Paleng marèna. Tellasan sè apa, ko'? Arapa? Oh, bukan iyo, na, wa tandhâ molè, ka Gunung Melatian. Boh, arapa ma' terro tandhâ, yâ la tellasan jâdiyâ. Ta' bulan, Gi', ta' molè, yâ. Aku anu, Bu, oh, apa yang beroperasi aku dulu? Oh, tako' ka operasi, orèng tellasan jâdiyâ. Yâ. Eh. Sel. Marè entar ka anu, ka kuburan ta' deh. Marè. Ka anu, kita apa? Enggak, Tangku, Gi'. Entar, Gi'. Arapa? Nah, gimana, entar? Entar, ah? Iyâ, entar. Nah, itu entar, marè, Mas. Ini jam makan di bawah, enggak. Ta' tao ghi' ko', Jo. Kira kan nguta temmo neng dhisa, ko'. Eh, musholla. Oh, alah. Maju, maju, sarè. Sarè amit. Iya, sampai sana. Lèbât nabi la, molè lekkas. Oh, iyâ, langsung keluar ini. Kan baru mbah marè, entar kita tangkep, yâ. Iyâ, mayu. Demam, yâ? Ta' tao, mènè sè lahir batin ka kita tangkep. Tao ghi', Kang Melang. Oh. Apa? Wah, dâmi, Do, yâ, tèdung, yâ. Dâ' remma orèng rowa. Ta' tao, biyasana lahir dan batin ka kita tangkep. Iyâ, ro, biyasa entar ka saudara-saudara, no, biyasana. Mon neng-neng takbiran neng, ya, ada gitu. Tapi wa tèdung. Ta' tao, entar ka kuburan, apa rè, nyepot ka sè matè. Maju, entar, maju. Entar, entar, apa iki? الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Ah, kana', kana', mangko' takbirin. Duh. Coba, ndek. Dungkot biyasa terpasang. Coba, kebun. Oh, tadâ' sè nyagâi. Engko' ta' odi', ko', Bu. Ta' takbirin. Bata ko' melo. Lah, na'-kana'. Matè. Matè, Yan. Matè. Tao melo matè. Tèdung, Yan, kana'. Bân ta' saporaan ka tatangghâna apa, jhâ' andi' sala apa, bân? Ko' tèdung ko', yâ, tengedde ko'. Gellâ' ijâ ta' tellasan, tengedde ko', yâ. Tadâ' rèng nyagâi. Bân ta' rem. Bo, masa' bân ta' gressa, bân, orèng lèbât neng idin bân la gellâ' rowa. Gressa, nyaman la rèng tèdung. Remrabân, Met. Remrabân. Neng, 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 ya, adâ' ghellâ'. Momo-komo. Sing dimma ana'-ana'? Bân sing dimma? Bu. Bân. Biasa, antar ka tetangga, kok. Lè apaan, Jè? Lè apaan, Jè? Iya, lè apaan? Iya, lè apaan? Ngarep anu, ngarep jajan. Olè, ngebon. Ntar ngarep jajan. Iya. Ora sepora. Iya. Tetan-teretan ghulâ, tetangga dinna' rè. Tako' mè' andi' sala. Katelebut nengko' apa dâ' iyâ rowa. Iya. Mènding ngarep jajan. Demang kok, Mak? Ngedem tak jagâi. Tak jagâi. Ya. Ghellâ' la kursa ghellâ' bi' ko' bân jagâi. Kan bânnè sarè, ètakbirin, malè enga' ka Sè Kobâsa. Mate ya, udah bun jalan kok, ya. Kok biasa neng hari aja kok. Ya, ketondun sekali kok. Tengah apa? Andè jhâ' tèdung malolo. Kaso ya. Somo kaso kan tiba. Sodang di ma? Entar ka tetangga, wah, iyalah, silaturahmi apa di rowa. Lah, ka sapora, ka sapa sè andi' sala, Bu. Tak semangat sekali, Kiai. Wah, waduh, meriah. Iya, kan ndak dosana. Tèdung nak tengedde, takbir. Tak tukang ngene, Pak. Kan ko' beri saran, Bu. Ya, iya, beri saran. Mun neng musholla riya, jhâ' ghâbây tèdung, aghâbây rè kebaikan luwâ. Polè sè tetellasan, Bun. Bah, iya, engko' lè cè' tao. Engko' lè cè' entar tellasan. Mate tèdung. Mate lo ketondung. Tengedde kok. Mula tengedde dâ' lemma' polè. Eh, sè terengngaghi nga'en, jhâ' lako tèdung malolo. Maju asapora ka tan-tarètan, ka bâlâ tatangghâ dinna' rè. Ya, engko', Bun, terutama rè, kana'-kana' rè tariya, anu rèya, tetto. Tabâ'en, Met. Maju asapora ka tarètan dinna' rè, ka ru-ghuru ngajhi. Sè ribârin bi' bâ'en rè jhâ-bâjhâ malolo. Oh. Minta sapora, Met. Engko' ya, engko' lambâ' ya. Iya. Bengngaghi nga'en, sapaan, Bun, engko' enga' kok. Ka bâjhi, lambâ' molè ngajhi, lambâ' molè dinna'. Ko' aghâbây masalah la. Iyâ, justru, iyâ. Kaburu. Kapat cici. Napa waktu kata? Iyâ, engko' bolè. Iyâ. Setro. Kayak mun setia kok, ya. Mun bisa, yen dan aku tunggu, nah. Sepura kok. Ah, iyâ. Iyâ, iyâ. Teppa' ngaji, Bon. Iyâ, harus. Harus, engko' dia kiye kok. Areng-bareng dia. Kiye. Iyâ, maju, bareng. Padha iya, padha. Ka Pajo. Disa'. Pajo si disa'. Iya, disa', wah. Iya. Anu, di Delawan. Iya. Aku pengen misalnya di, nah, Alwan. Lah, anu, perontaren kabeh. Lah, enten lagi, ya, Bi. Kok. Engko' meni gun enga' ru-guru riya polè. Terutama tetangga, ya. Enga' ka terowak seporo, ka apa, ya? Terowak seporo ka Lek Jahruk, lek, kok, ya. Ka Pahan, lek, kok. Ka Jiwafi ro, kok. Pernah èzolimi engko', Bolan. Engko' ghân setia, kok. Terowak towa botongku, kok. Yarè tellas riya. Iya. Ih, mun bisa pas èntarè ketong-cetong. Iya. Kabeh, tiro. Bila polè tak enggak mun setia. Pung tellasan. Ah, iya, rowa, pung tellasan. Pung tellasan. Mun tak tellasan, tak sepol dia. Iya, rowa. Iya. Mun tak tellasan. Wah, iya, aku nak kalah. Arapa? Kok engko' mantang masola, Bang? Enjâ'. Ko' ndi' sala ka masola? Lah, apa? Lambâ', Bang. Ngèco' tughân, Bang. Tughân masola. Boh. Ngèco' engko'. Iya, engko', ya. Lambâ', Bang. Iya. Engko' ndi' sala lagi, ya? Ndi' sala lagi, ya, ka masola, ko'? Engko' ndi' sala lagi, ya? Boh. Kalambhi, kok. Kalambhi di airan. Sarong, kok. Lah, rajâ dusa rabo rè, kok. Lah, maju. Maju, entara embe, yuk. Maju, maju, mentan maju. Iya, minta sapora. Maju. Ka anu. Minta sapora, kok, nyabin nyan, siap benti. Iya. Salah, benti, salah. Iya, lu. Maju, maju. Maju, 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 maju. Marèn bâdâ tamu, ya, ya. La tellasan. Ya. Ayo, dâteng, tan-tarètan dâteng, tapi kan ponakan dâ' marèna. Ya. Ju'-toju' ghâllu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bân, Jong, tomo. Maso', Jong, maso', Jong. Dâri dimma'an, Jong? Wah, tadâ' lèng-lèlèng, mantar ka tetangga. Ayo, Cong, engko' kaadâ'. Iyâ. Pang mari napa? Ènomna è budi. Korèng talèna lèbât. Mènta sapora. Mènta sapora. Iya, seperti itu. Hame kan dhisala molana. Mènta sapora. Bâkto ngèco' dukan, Mat. Olè sapora. Karena ngèco' sarong napa sè sabbhân, ya. Mènta sapora. Iyâ la, Cong. Padâ kok saporan kèya. Padâ kok kasar ka bâ'na. Bilâ? È saporan bân kok. Iyâ rowa. Iyâ, kok tadâ' niatan salah dâ', Cong. Iyâ. Mompong tellasan molana. Nah, song-kosong la kadâng. Iyâ, berarti tadâ' kesalahan. Tadâ' kesalahan. Iyâ rowa, Cong. Arèya, engko' sambil. Oh, nunggu, iyâ, iyâ. Rokok. Iyâ. Rokok, Cong. Rokok. Mara, Cong. Oke, oke. Iyâ. Bârâmma kabhâr Pak Dewan, Pak Tenggi ka? Pon apa ghi kan, pon apa? Alhamdulillah, padâ kabbhi, dâpa' kabbhi. Alhamdulillah. Iyâ, iyâ. Oke, alhamdulillah, mon dâpa' kabbhi. La bâreng hairan, terutama Pak Dewan. La sokkor la, daripada berselamat Pak Tenggina, Pak Dewanna. Oke. Pon masyarakat sè laèn daripada berselamat. Amin, amin, amin. Amin. Ketemu. Ndak mayeng engko' bibet boleh kan, nga' rowa, Cong. Daripada berselamat, panjang umur, murah rezeki. Kan nga' rowa, Cong. Neng lingkungan dinna' rè daripada berselamat. Iyâ. Doa rè penting, Cong. Mangkèn ka bâdâ hairan. Oh, bâdâ, Cong, bâdâ. Ya, sakonè' tapè, iyâ. Konè' èbâng, iyâ. Ya, karobhut rè la. Arèya. Iyâ. Karobhut rè la, iyâ. Settongan, ya? Settongan, katelloan, ya, dâ. Iyâ. Hairan la. Ini tekan ni, konè' èbâng, iyâ. Tebbel essèna. Oh, buka neng sarowa. Di samping. Iyâ la. Jhâ' buka dinna', buka sama ini. Iyâ. Kakassa pon, antara. Kan dulu, Cong. Bodegel. Bodegel, pon, tanah apa sih, pon? Anu, pon, Cong. Bodegel tanah apa, pon? Iyâ, iyâ, iyâ. Sapora boleh? Ah, coba dikit, coba dikit, coba dikit. Pon. Berarti main aja udah paham, le, ya, Ruk. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Salah boleh. Assalamualaikum, Ki. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Toju' la. Ya, muka hairan dâri sè Mat Solar, ya. Ya. Tunggu ya, tunggu ya. Mara, essèna tebbel ya molana. Bo. Arèya apa essèna? Maduan. Iyâ, iyâ. Rebban muka, Cong. Oh, arè, arè. Kok kaadâ', kok kaadâ' muka. Mara, sènga' arèya. Aduh, anu, anu, ya. Iyâ rowa. Coba baca, ya. Mohon maaf pada laib. Laung ku Mat Solar rowa. Ah, iya, meni, wes, share, ya. Oh, ini, wes. Lo Kacep nga' arè. Dâ' remma mon nga' arèya. Remma Mat Solar, kok. Wah, apes, apes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim grup komedi Kacep mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1444, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, tarètan, meskipun terhalang hujan, hujan-hujan nih, kabbhi pon. Yang penting udah siap, pon, melayani masyarakat, pon. Jangan lupa, ya, subscribe, like, komen. Sip. Lupa like, komen di channel kita, Kacep. Oh, ada iya, tarètan, penonton, tarètan. Jangan lupa subscribe, tarètan. Lupa ya, tarètan, subscribe channel Kacep. Oke.